Mandi Mattia! Bundì Federico, ma ce cumbinistu? Vorrei fare merenda, ma no ai il cjossul, il... dai, chel là. Ah, ti serve uno schiaccianoci. Sì, ma par furlan cemût si disial? Al covente par fâ fâ cric aes coculis. Duncje si clame... crichecoculis! Par mangjâ lis coculis, Chuck Norris al dopre il crichecoculis di Tchaikovsky. Federico? Mai lâ ator cence di chest. Juste, juste. Salacor mi covente. Sala ce? Salacor, come dî magari, tal câs, te eventualitât. Ah. O soi lât a un apontament a scûr, ma salacor al sarès stât miôr puartâ une pile. A, I, YoupalTubo. Federico, sint ce eco. Eco? Par furlan no si dîs eco, si dîs rivoc. Guarda bo. Il rivoc al fevele dutis lis lenghis, ma ti rispuint simpri cu la tô. Sì, e plui vueit al è il çondar, plui l'efiet al è grant. Il ce? Il çondar, il spazi vueit, o une buse, o ancje une grote, un landri, ma si dopre ancje par dî stupit. Sâstu cuâl che al è il colm par un speleolic? Jessi un çondar. Mattia! Fede! Ven di ca, che o ai di dîti une robe! Ma cemût fasio a scjavaçâ le roe? E je aghe! Scja... ce robe? A vignî di chê altre bande! Se tu scjavacis le grande aghe, tu cjatis Montreal. In Canadà? No, dongje Manià. Ah, spiete, ti tiri une cuarde. Cjape il cjaveç. Ce aio di cjapâ? Il cjaveç, l'estremitât de cuarde. Ah! Cuant che o viôt Belén Rodriguez, o piert il cjaveç di ce che o stavi disint. Scolte, lasse stâ. Ti scrîf une mail. Ok, scrivimi su kdudin gubanute youpaltubo.it. Gubanute? Sì, il caiut, par inglês at. Ah, ok. Tu mi âs fat vignî gole cumò. Ti saludi, maman. Tu mi cjatis su Twitter, se tu ciris caiut Menisclope. Prime che al pierdedi il cjaveç, fracait il poleâr e notaitsi al canâl. Mandi!